Bagaimana ya, sederhananya saja, kalo katong sudah punya HP, itu berarti katong sudah belajar banyak tentang hal. Iya, iya. Terutama terkait dengan dunia digital. Iya, iya. Digital ini kayak bagaimana, dia dekat dengan katong skali. Mulai dari bangun tidur sampe tidur kembali, itu pasti katong selalu mengkonsumsi hal tersebut. Ya. Jadi mustahil untuk katong seng tau apa. Iya. Mahasiswa itu kebanyakan dong pendam dong punya skill. Itu tuh yang memang. Dong pendam dong punya jurus. Iya, iya, iya. Dong pendam dong punya segala hal yang bisa katong lihat itu berpotensi. Iya, iya. Ya, banyak. Ada yang banyak jago nyanyi di sini. Iya. Jago baca puisi, jago dan lain sebagainya dalam dunia seni, kreativitas, dan lain sebagainya. Iya. Jago, cuman masih disembunyi-sembunyikan. Don't be scared. Apa kabar, Gen? Alhamdulillah, sehat, sehat. Alhamdulillah. Lalu, bagaimana kabar hari ini? Rutinitasnya bagaimana? Ya, kabar alhamdulillah sehat. Oh. Rutinitas alhamdulillah lancar. Sebenarnya kita hari ini membahas apa sih? Ya, dari Bapak host. Hah? Dari Bapak host saja. Oke, tentang kreativitas mahasiswa dalam digitalisasi. Boleh. Boleh ya? Boleh. Boleh. Kayaknya ini menarik baru kita bahas ini. Karena teman-teman, Gen ini di podcast keempat ini, saya sengaja mengundang Gen karena saya melihat dia orangnya tuh kayaknya bisa membahas tentang ini. Oke, kita gas. Oke, kreativitas. Karena kalau kotong lihat banyak nih dosen-dosen ya, hanya mengeluh soal kurangnya kreativitas mahasiswa. Iya. Menurut Gen sendiri bagaimana sih? Kalo menurut beta punya kesadaran diri juga dan keprihatinan juga, iya, terkait hal itu sangat miris sekali. Iya. Karena rata-rata mahasiswa sekarang ini punya jiwa kreativitas, terutama di dunia digital itu sangat kecil. Iya. Bahkan jarang sekali katong ketemukan orang-orang yang kreativitas, orang-orang yang mau berani terjun untuk berkarir di dunia digital, iya, iya, berbisnis dan sebagainya, itu sangat jarang sekali. Iya, jarang sekali. Makanya katong juga bisa lihat bahwa peminat jurnalistik juga sangat kurang. Iya, toh? Itu salah satu faktor memang. Salah satu faktor. Iya. Sekarang yang masuk berapa orang? Yang sekarang semester ini yang masuk tuh tiga orang. Nah, itu kan, itu salah satu hal atau faktor yang bisa katong lihat bahwa peminat, orang-orang yang mau mengembangkan dia punya skill, kreativitas dalam dunia digital sangat kurang. Tapi, Kak, kalau mau bicara tentang kreatif, kita belum bisa dikatakan cuma hanya masuk di jurusan jurnalistik aja. Jurusan lain kan bisa itu. Iya, betul. Itu faktor-faktor mungkin mereka malas atau pengetahuan tentang itu yang memang belum ada. Sebenarnya ada. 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 Iya. Kalo katong mo bilang seng ada, itu mustahil kalo berarti katong lagi tinggal di zaman yang belum modern. Iya sih. Zaman yang belum maju dan sebagainya. Jadi, bagaimana ya, sederhananya saja, kalo katong sudah punya HP, itu berarti katong sudah belajar banyak tentang hal. Iya, iya. Terutama terkait dengan dunia digital. Iya, iya. Digital ini kayak bagaimana, dia dekat dengan katong skali. Mulai dari bangun tidur sampe tidur kembali, itu pasti katong selalu mengkonsumsi hal tersebut. Ya. Jadi mustahil untuk katong seng tau apa. Iya. Dan yang kedua, apakah dia harus punya jurusan tertentu untuk bagaimana dia harus mengeksplor dia punya skill? Belum tentu juga. Kembali ke katong punya kesadaran kembali. Iya, iya. Bahwa katong lihat hal demikian, kalo memang urgent untuk generasi sekarang, berarti katong harus pelajari, meskipun otodidak, meskipun bukan ada satu kelas khusus, meskipun bukan tanpa ada guru khusus dan sebagainya. Kembali par katong saja. Padahal mau dilihat, kreativitas dalam dunia digitalisasi ini sangat berguna ya bagi mahasiswa. Makanya beta sering bilang bahwa generasi sekarang dengan dunia digital itu bagaikan dua sisi mata uang yang tidak pernah bisa dipisahkan. Toh? Iya, iya. Artinya bahwa itu sangat erat sekali kaitannya, apalagi katong semakin tumbuh besar, maka sudah pastinya perkembangan dunia digital itu akan semakin maju. Maju. Dan pasti katong seng akan bisa pisah dari hal tersebut. Bagaimanapun katong harus belajar akan hal itu, toh? Iya, katong harus tau hal tersebut. Karena kalo katong seng tau, bisa jadi dia akan menjadi peluru par katong. Iya. Artinya bahwa dia akan bisa mematikan katong. Dia yang akan membunuh katong dan lain sebagainya. Kalo katong seng menelusuri, mempelajari dan lain sebagainya. Tapi kalo Gen sendiri nih, awal-awal belajar tentang dunia kreatif itu bagaimana sih? Itu sudah sejak dari SD. Oh, sejak dari SD. Waktu itu juga kan, waktu di kampung to. Iya, iya. Waktu kecil itu, beta punya om itu punya HP Nokia X2. Oh iya, waktu itu memang. HP itu yang bisa edit-edit foto, terus dibuat jadi ada bingkai-bingkai di situ dan sebagainya. Di situ beta tertarik, akhirnya beta pinjam, edit, pake deng akang dan sebagainya. Akhirnya tertarik dan lain sebagainya, bikin video dan lain sebagainya, sampai seterusnya. Tapi di dunia pervideoan ini, apakah ada, Gen, yang memang menghasilkan begitu, biar bisa jadi motivasi buat penonton, ada nggak? Kayak bagaimana? Ada kayak begini nih, dalam pembuatan video nih, ada nggak dari hasil video itu bisa menghasilkan uang begitu? Ada. Ada. Coba cerita biar jadi, iya, betul. Jadi motivasi. Beta kemarin itu ditawar untuk jadi videografer dan editor di salah satu kantor Bea Cukai. Oh, iya, iya. Dikontrak. Iya, terus, terus? Awalnya itu kan, beta kan suka upload-upload video, edit-edit video, lalu upload di Instagram. Lalu dikontaklah sama salah satu pegawai di situ. Iya. Dia kontak beta, terus dia minta untuk kerja sama dengan beliau. Oh, iya. Itu jadi bagian humas itu. Iya, iya. Dikontaklah, katong baku dapa di kafe TKP. Iya, iya. Katong kontrak di situ, katong baku dapa, katong ontal-ontal, olah-olah di situ, selesai. Selesai. Alhamdulillah sampai beberapa tahun, dari 2022, 2023 selesai. Itu memang luar biasa. Salah satu pengalaman juga ya. Iya, pengalaman juga. Dan di situ, alhamdulillah, katong punya skill bisa menghasilkan kepeng. Iya, iya, betul sih memang ya. Dan bukan hanya soal kepeng, juga katong bisa, apa, ke mana-mana ikut, kalo ada kegiatan berarti katong juga pasti ikut dan sebagainya. Iya. Cuman di Banda dan sebagainya. Iya. Jadi, seng salah sih teman-teman kalo beta undang dia, soalnya dia kayak pengalaman di dunia kreatif pervideoan itu sangat luar biasa. Makanya itu, selain itu ada lagi sih? Ada, masih banyak lagi. Ah, coba cerita yang menarik biar kita jadikan motivasi. Ya, beta kan misalnya begini. Iya, iya, iya. Banda itu kan misalnya semua orang punya keinginan untuk ke sana. Iya, iya, Banda Neira seng mungkin seng. Beta sendiri saja kayaknya belum pernah sih. Oh, belum? Belum. Oh, makanya. Karena orang asli apa di sini. Betul. Beta dua kali ke sana gara-gara untuk kerja sama jadi videografer dan editor saja. Oke, oke. Itu adalah hasil daripada katong punya skill. Karena Banda juga salah satu beta punya, apa, tempat yang di mana beta sangat ingin sekali ke situ. Dan alhamdulillah sudah dua kali ke situ. Cuma gara-gara bikin video saja, modal itu saja. Tapi waktu itu dong bayar juga memang luar biasa. Pasti. Iya. Karena kegiatannya besar, lembaganya besar. Iya. Yang pertama kan dari Bea Cukai. Yang kedua kan dari BRIN, Badan Riset Inovasi Nasional. Iya. Dan pas 2022 ke Banda, bulan Agustus. Iya, iya. 2023 ke Banda juga bulan Agustus, iya, dengan kerja yang sama. Oh. Jadi, kalau dalam sisi pengalaman sih, kayaknya Abang Gen ini lebih ngeri sih. Makanya, beta mau sampaikan pada teman-teman bahwa apa yang katong punya, iya, itu harus dikasih tau. Iya, iya. Apa yang katong bisa, itu harus dibuat, dieksplor dan sebagainya, supaya katong seng boleh terkungkung dalam satu, apa, titik di mana katong mau bergerak susah, iya, mau bikin ini tapi pura-pura seng tau, padahal Tahu. Oh, iya. Nah, Gen ini, kalau kita mau menggali, dia tuh menarik kalau saya mau menggali. Tadi kan dalam sisi videografi nih. Kita pernah lihat beberapa video, no. Ente mencoba untuk belajar bahasa asing. Iya. Kenapa sampai ente belajar sih? Beta ini sebenarnya orang yang paling suka sekali belajar sesuatu hal yang baru. Iya, memang itu memang perlu sih kalau mau berkembang, to. Belajar bahasa itu beta punya hobi sejak SMP. Belajar edit video, belajar videografer, editor, dan sebagainya itu sudah sejak SD. Dan belajar lain hal sebagainya itu katong masih pikir-pikir karena masih juga bagian daripada hobi juga. Dan beta belajar bahasa, terus beta buat jadi video konten, supaya dia connect. Dua hobi itu connect. Iya. Walaupun ya belum menghasilkan cuan, tapi ya untuk sekedar mengasah skill tuh supaya jangan katong lupa. Dong sudah mo pake Gen ini, apakah ada kendala ka seng kira-kira? Beta kaya waktu itu apa ya, pernah kaya ada apa, pas edit terus ada yang error, terus filenya dihapus dulu, beta punya file asli dihapus dulu, baru beta simpan videonya. Kan. Oh, memori RAM, RAM. Iya. Iya. Beta kan, katong seng boleh hapus file mantah sebelum katong punya video editing tadi itu sudah benar-benar final. Iya. Dan katong sudah kirim ke bosnya. Iya, bosnya. Setelah itu baru katong hapus. Ini beta sudah hapus, videonya belum betul-betul final, akhirnya di situ dapa marah dan lain sebagainya. Oh, tapi itu juga katong belajar dari situ. Iya. Itu tuh, itu yang paling parah. Kayak bisa dibilang, ya. Ada, ya. Su lupa, su lupa. Oke, tapi itu sebagian pada katong proses belajar. Oke, siap, siap. Tips-tips deh buat teman-teman yang mungkin dong malas dalam dunia itu, mungkin dong kendala. Kalo kasi tips par orang malas, ya, itu berarti orang malas itu pasti punya banyak alasan. Iya. Iya, iya, iya. Kalo kasi tips untuk orang-orang yang punya kendala, ya katong pikir pasti masih bisa. Iya. Tetapi kalo dia masih terus berada di dalam dia punya kendala, berarti tips itu akang seng akan masuk. Oh. Kecuali dia sendiri keluar daripada dia punya kendala dulu, baru tips masuk, nah itu baru bisa connect. Oh, berarti kembali ke diri. Kembali ke diri sendiri. Iya. Karena biasa kan katong su hidup basar deng tradisi mama-mama bilang, "Eh, ose su basar tua bangka, biking sandiri." Iya. Nah, itu yang bisa katong ambil bahwa katong bisa eksplor pada katong pung diri sendiri, bahwa katong dengar hal tersebut, katong harus biking. Katong seng perlu menunggu orang laeng datang baru katong harus buat. To? Iya, iya. Katong seng perlu menunggu ini, itu dan sebagainya baru katong bisa biking. Iya, iya. Katong harus berpikir lah. Iya, iya. Rasa malas ini kadang salah satu penyakit yang memang ada dalam diri dan wajib katong harus lawan. Iya. Tapi kalo Gen sendiri melawan rasa malas itu kaya bagaimana? Beta kalo melawan rasa malas itu yang pertama beta harus tidur. Tidur. Tidur saja. Tidur. Tidur saja, iya. Daripada, ya, tidur kan juga termasuk, ya, katong istirahatkan katong punya tenaga, katong tenangkan punya pikiran dan sebagainya. Iya. Terus, kalo beta malas berarti beta lari. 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 Terus kalo beta malas, berarti beta mo pergi ke gym dolo. Gym, gym. Gym. Iya. Terus kalo beta malas, berarti beta mo jalang-jalang sadiki dolo. Oh. Mandi dan sebagainya. Iya, iya. Rasa malas itu katong harus lawan sih. Bagaimanapun katong harus lawan. Iya, harus lawan. Kalo mau berubah, kita harus lawan. Iya. 5 atau 10 tahun ke depan, kalian kayak begitu saja, kalau kalian tuh tidak buat apa-apa. Iya. Makanya, punya goal. Harus punya goal. Harus punya goal di sini. Makanya kuliah tuh harus punya goal. Percuma. Oke, kita masuk lagi. Mahasiswa yang, menurut Gen sendiri, melihat mahasiswa yang kurang kreatif itu bagaimana sih? Ya. Kalo mo bilang kurang kreatif, katong seng tau to. Iya. Mungkin dong ada punya, iya sih, kerja lain, dong ada punya, ya, kegiatan lain, atau punya cara lain untuk mengkreatifkan dong punya diri. Iya sih. Tetapi di lain sisi katong melihat secara umum, mahasiswa itu kebanyakan dong pendam dong punya skill. Ah, itu tuh yang memang. Dong pendam dong punya jurus. Iya, iya, iya. Dong pendam dong punya segala hal yang bisa katong lihat itu berpotensi. Iya, iya. Ya, banyak. Ada yang banyak jago nyanyi di sini. Iya. Jago baca puisi, jago dan lain sebagainya dalam dunia seni, kreativitas, dan lain sebagainya. Iya. Jago, cuman masih disembunyi-sembunyikan. Berarti percuma, iya, kalau bakat itu dong. Betul. Karena katong seng tau apa yang katong punya itu bisa bermanfaat bagi katong dan orang lain. Iya, iya, memang betul. Dan memang itu nyata, itu pasti. Iya, iya. Itu Tuhan kasi rezeki seperti begitu baru katong seng pake tu. Iya sih. Tuhan ampung, beta bilang, "Ih." Beta sendiri sih membayangkan bahwa, iya, iya, beta kalau seandainya punya suara yang bagus, iya, iya, itu beta seng akan diam. Iya. Seng mungkin beta mo diam dengan beta punya suara yang begitu bagus. Meskipun bagus, beta dengar sendiri, walaupun orang lain dengar seng bagus, terserah, yang penting beta yang sendiri yang dengar dolo. Iya, iya. Karena sekarang kan kita hidup di era digital ini. Orang-orang di luar di sana yang terkenal karena mereka ekspor bakat mereka. Iya. Kan percuma ya, kalau ini. Di Jawa, iya, iya. Itu dong jadikan hal yang baru itu dong punya ladang hidup. Dong punya ladang cari kepeng. Iya, iya. Dong memanfaatkan segala hal yang dong lihat, dong dengar, dong rasakan, itu memanfaatkan segala hal. Kalo katong di sini, ya, orang bilang abis makang, tidor, iya, iya, pigi ka kampus, pulang ka kos, iya, pulang ka kampung. Oh, yang istilah apa? 3K ka? 3K, 3K. 3K. Kampus, kos, kampung. Sekarang su empat. Apa tuh? Kampus, kos, kampung, kaweng. Yang paling ngeri itu yang keempat. Iya, iya. Itu ngeri. Makanya, katong, bagaimana ya? Katong harus lihat lah, kondisi saat ini kan lagi seng baik-baiknya. Iya. Artinya lagi sedang dalam tahap yang dimana sedang krisis ekonomi, iya, iya, krisis kreativitas, krisis dan lain sebagainya. Maka kalo katong sudah lihat hal demikian, berarti katong harus terjun sendiri. Percuma kalo katong simpang katong punya bakat. Karena tanpa katong tau, tanpa katong sadari, orang di luar sana tuh akan tertarik pada kita. Makanya dengan ketertarikan itu, dengan bakat yang kita miliki, katong miliki, maka orang akan pake. Salah satunya kayak Gen tuh begitu. Kita kan sudah belajar, kita sudah cerita banyak tentang kreativitas, mahasiswa harus bagaimana. Iya. Terakhir, tanya tips deh buat teman-teman yang mungkin mau terjun ke dunia kreatif. Oke, tips dari Gen sendiri, bagaimana sih? Tips untuk katong harus kreatif. Iya. Yang pertama, harus punya niat. Itu paling dasar sekali, iya, niat. Iya. Yang kedua, katong harus tau katong ini siapa. Oke. Katong harus tau katong ini siapa. Iya. Yang ketiga, katong harus tau bahwa katong ini adalah ini, iya, iya, dan untuk siapa. Iya, itu perlu sih. Nah, katong harus tau hal itu. Artinya bahwa kalo katong sudah tau katong punya diri sendiri, katong punya basic-nya di sini, katong punya skill-nya di sini. Kalo katong sudah tau itu, maka katong harus perlu asah. Iya. Perlu belajar, belajar, dan belajar. Nah, kalo sudah selesai, maka katong ekspor kepada orang laeng. Iya. Supaya seng hanya bermanfaat bagi katong punya diri sendiri, iya, tapi juga pada orang laeng. Itu tips paling mendasar sekali untuk katong mau melangkah ke hal yang baru. Untuk mau melangkah ke hal yang baru, kalau katong sudah selesai dari situ, maka katong pelajari apa yang membuat hal ini bisa menarik. Iya, iya. Alasan apa katong mau kasi kepada orang laeng supaya orang laeng bisa tertarik dengan katong punya brand yang katong kasi. Iya, iya. Selanjutnya, dunia kan sudah semakin modern. Iya, iya, memang. Apalagi semua orang pasti punya HP. HP, ya. Pastilah. Dan HP itu adalah segala hal ada di situ. Iya. Mau cari apa, semua ada di situ. Apalagi sekarang yang lagi marak-maraknya AI. AI, iya. AI itu sudah, semua sudah lengkap di situ, mau cari apa, semua sudah di situ. Jadi misalnya khusus untuk yang mau kreatif di dunia digital, iya, iya, mulailah belajar dari sekarang. Belajar dari sekarang, pelajari ya yang mendasar-dasar saja dulu lah. Iya. Jangan terlalu berat-berat. Iya sih. Apalagi harus sampe kayak, kalo orang laeng sudah percaya untuk apa, kerja sama dengan dong itu nanti dolo. Nanti dolo. Itu sangat berat sekali. Memulainya dulu. Nah, memulainya dulu. Iya. Untuk mau menghasilkan uang itu jangan pikir itu dulu. Jangan pikir itu dulu. Jangan pikir dulu. Harus belajar dulu. Nah. Dia punya cara-caranya, skill-skillnya, bagemana supaya katong tau sampai dan seterusnya. Iya. Karna barang-barang itu kan semua sudah ada itu. Iya. Tinggal bagemana katong harus menggali dan mengasah keterampilan yang ada di katong punya diri ini. Jadi begitu, teman-teman. Jadi itu tips dari Bang Gen. Iya. Itu tips sederhana saja. Iya. Tapi untuk kalau mau tips yang lebih mendalam lagi, ya tergantung daripada teman-teman sekalian. Misalnya kayak dikasih tips untuk mau harus, apa, jago di desain, jago di videografi dan sebagainya. Itu kayaknya sangat susah kalau katong seng punya diri itu, oh, iya, katong seng punya jiwa itu. Iya. Mustahil beta kasi nasi padang par orang yang suka rontang. Itu sangat susah skali. Karna pada dasarnya dia lebih suka rontang daripada nasi padang. Iya, iya. Sekalipun yang kau kasi nasi padang lima bungkus, iya, iya, kalau kau kasi dia rontang sapang aja, iya, dia lebih pilih rontang, karna dia seng suka nasi padang. Iya. Maka kembali par dong. Lihat dirimu sendiri dulu, baru katong kasi. Jadi, kesimpulannya kita lihat dalam diri, bakat apa yang kita miliki dan ekspor, ekspor keluar. Karna katong ini seng boleh merasa diri apa, merasa diri kurang, iya, iya, merasa diri lebih jauh daripada orang laeng. Iya. Katong liat orang laeng lebih sukses daripada katong, itu katong seng boleh insecure seperti itu. Itu dia lebih mematikan katong. Iya. Sebaiknya katong percaya diri ya, terlebih dahulu. Iya. Percaya diri. Jadi begitu, guys. Itu kita sudah belajar banyak, kita sudah berbicara banyak, belajar dari Bang Gen tentang bagaimana dia bergelut di dalam dunia kreatif dan ada tips-tips yang dia sampaikan. Dan terakhir nih, Bang, kan pernah masuk di beta FYP nih, Bang. Anta sedang memulai jadi kreator Canva. Coba spill biar, namanya apa, mungkin dari penonton itu bisa tertarik untuk mencoba. Iya, bisa. Iya. Sekalian promosi, toh. Kalau itu sementara lagi dalam proses dibuat. Iya, masih proses dibuat. Namanya sudah ada, iya. Nanti dicari saja Geinoo. Oh, Geinoo. O double. Geinoo. Itu tapi belum didaftar ya. Iya. Sementara masih dibuat dulu segala hal, baru diekspor semua, baru bisa dipakai. Tapi Canva-nya Pro ya. Soalnya sih nggak bisa dikasih gratis. Iya. Jadi begitu, teman-teman. Jadi kalau anta mau mencoba template-template yang ada di Canva dari Bang Gen, kalian bisa coba. Betul. Karena semuanya kan yang mau tinggal kita bikin, toh. Ada yang mungkin dari teman-teman yang nonton video ini request tentang harus Bang Gen desain ini dong, ya, bisa lah, toh? Iya. Bisa. Oke, terakhir nih, kan katong sudah berbicara banyak nih. Kita mau mengajak, beta dan Abang Gen mau mengajak buat teman-teman, kalau mungkin kepo-kepo atau mau baku DM-DM, iya, kalian bisa, mungkin Gen bisa perkenalkan IG-nya, mungkin sama media sosialnya, biar inilah. Beta punya nama Instagram Geinoo. Geinoo. Oh, Geinoo. Geinoo. O double. O double. Jangan lupa O double. Itu nama-nama yang kreatif. Oke. Oke, mungkin itu ya, guys, ya. Mungkin nanti nama IG-nya nanti saya taruh di link deskripsi, dan yang penting teman-teman tuh harus nonton videonya sampai habis dan like, komen, dan subscribe. Ya, solusi bisa lah, kayak gitu. Oke, kata-kata terakhir nggak ada? Ada. Ada kata-kata terakhir, motivasi, biar, ya, betul, kata-kata quotes yang, ya, yang orang dengar langsung menyentuh lah, kayak gitu. Tapi sebelum kasi motivasi, ya, beta mau kasi tau bahwa, ya, ya, motivasi tanpa aksi itu basi. Basi. Siap. Oke, beta kutip satu quote dari Benjamin Franklin. Siap. "When your finishes changing, your finishes." Artinya bahwa kalau katong sudah berhenti melangkah, katong sudah berhenti bergerak, katong sudah berhenti untuk melakukan hal apa pun, maka bersiap-siaplah untuk katong ditinggalkan. Siap. Bersiap-siaplah untuk katong mati di situ. Bersiap-siaplah untuk katong selesai. Selesai. Artinya bahwa katong seng boleh berhenti melangkah, seng boleh berhenti membenahi diri, seng boleh berhenti untuk terus upgrade diri, dan terus mengeksplor diri sampai akhir hayat. Oke. Ngeri, ngeri, ngeri. Oke, mungkin teman-teman itu sekian dari, ya, ontanisasi kita hari ini. Yang paling terpenting adalah nonton sampai habis dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke. Saya, beta Sadan Julhad Luar Besi undur diri dan Gen. Geinoo. Oke.